Wekvt àng svng tiq gǿí ko, nvmè nvng nvpè lá nø nà svng kà tv́ngshì mvyǿ nø vngv́m lvp yv́ng ripme v̄l lòe. Iwe Yesuí àng svng kadø tvnø màwà nø, ngà vmè nø kagǿ íe, ngà vnvm rì gø kagǿ màí v̄le v̄l lòe. Weyv́ng kèní àng wūl àng lv̄mboqrì kaq tvnù sórí shø̀n we nø, èyv̀ng nø ngà vmè maq nvng ngà vnvm rì pàwàlv́m wà nìnø muqlàng tvlvp ø v̄l pè ngà vpè àng nøt cv̄n døng we kagǿ ínìgø, wegǿ mv̀ng nø ngà vmè pè, ngà vnvm pè, ngà vmè vnvm mèrì íe v̄l nø Yesuí vtá nò mungkà kaq tiqni tá lúnshì we íe. Màtiq lèga 12 tut 46 cì kèní 50 cì yv́ng íe. Yarkaq yv́ng nøngmaq gúngshà taq kèní tiqchø̀mrvp vsvng vnvm vchvng vdu we vpè mè í we vsvng rì v̄le wamekaq nøngmaq shá lúnshìe. Yesuí nøngmaq kaq dvtá nò tvrà nø vnvm vchvng tiqchø̀mrvp vsvng wamè nø gúngshà taq kèní í we vsvng kaq wa shø̀n nò mìí nø, àngó kàngpè nøt cv̄n døng we gvray mungkà taq kèní gø vnvm vchvng vdu we tiqchø̀mrvp vsvng vdu we tvrà v̄le wamekaq Yesuí sø̀n nò tvrà íe. Wervtnø àng nø lv̄mboqrì kaq àngó wūl tvnù taq sórí wedø sø̀n nò tvrà íe. Pàwàlv́m wà nìnø lv̄mboqrì shvngbe nø vkàngpè nøt cv̄n døngò àng cǿngcèrì í rvtnø vkàngpè nøt cv̄n døng we vsvng shvngbe gø gvray mv́ldvm ø àngpè àngmè àngní vnvm tiqchø̀mrvp vsvng rì íe wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø nøngmaq shvngø̀mré vbúng we vsvng rì, Katolik í we, AG ínìgø, Kristu ínìgø, Kalup, KBC ínìgø shvngbe shvngø̀mré vbúng we vsvng rì gø gvray mv́ldvm ø tiqchø̀mrvp vsvng rì vnvm vchvng rì íe. Wedø tiqdvchá shvngø̀mré màbúng we ínìgø gvray mungkà taq kèní vkàngpè nøt cv̄n døng we tvrà taq kèní shvngbe nø gvray mv́ldvm ø tiqchø̀mrvp vsvng rì íe wamekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kàngpè mv́ldvm ø nøngmaq nø tiqchø̀mrvp vsvng rì í we pvlacè, blood relationship mvdv̀m nø spiritual relationship wa we pvlacè taq kèní tiqchø̀mrvp vsvng íe wa we tvrà nø gvray mv́ldvm ø téwà vpø̄e wamekaq dvdvm lúnshìe. Pàwàlv́m wà nìnø lv̀ngdø̀m ø gvray móngdàn taq nø gúngshà taq kèní tiqchø̀mrvp vsvng wa we tvrà màvl nø lv̀ngdø̀m nø gvray nøt vkàngpè nøt cv̄n døng we vsvng rì pvlacè taq kèní, mungkà taq kèní, kv́mnøt taq kèní tiqchø̀mrvp vsvng wa íe wamekaq nøngmaq gvray ó móngdàn yv́ng yv́ng lúnshìlv́m vhǿm lúnshìlv́m rvtnø íe. Wemè nø gúngshà taq kèní tiqchø̀mrvp vsvng í we tvrà mvdv̀m téwà vpø̄e wamekaq ya mungkà taq kèní nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe shvngbe kàòa.